Puncha mashikuna, kay ñuka yallichinarawni kawnara kay ñukanchik hatun yachana wasimanta rimanakuyta. Kay ñukanchik yachasha katiushkakunamanta mana yanapayta churanushka ñukanchik apukuna, kay ñukanchik Amazonía, Orellana kitimanta kawsak anchik. Ñukanchik minishtinchikmi tukuy sami yachaykunata, mana mishukunalla, mana kullkiyukkunalla, ñukanchik pugriunas, runaunas, wawkikuna, panikuna, mashikunami minishtin yachanata ñawpakman katinkapak. Chaykunata yanapaychik, imara raunkichik, mana yanapashkankichik. Ñukanchik allpamanta yana kuri wira ashka rin, chaykunamanta kullkikunara imara rurashkankichik ñukanchik apukuna? Kayman ñukanchik runakunaman, karuman kawsak wawkikunaman, panikunaman, wawakunaman, maltakunaman yachayta kuna mankichik. Kayta yanapashami kankunaka paktankichik. Ashkata mañani kay apukunata, kay hatun mama llaktata apak aputata mañanchik, shinallara yanapayta kuchun kay ñukanchik hatun yachana wasi, Universidad UNAE nishkaman. Pay yanapasha katiushka tukuy yachachik mashikunata, maltakunata, wawkikunata, panikunata. Chaymanta chay kullkikunata kutillara tikrachichun kay washa katimuk wawkikuna, panikuna, mashikuna, paykuna patakukunata yallisha katikunuchun. Chaytami ñuka mañani kay apukunata, kanan shukta kay ñuka rimashka shimikunata uyapankichik. Yupaychani.